तुझे देखा तो ये जाना सनम। अरे, अभी के को फोन आ गो यार। हाँ बेई जी, कई अपन सम्मेलन से ब्याव करेंगा? अरे अपन घर से ही ब्याव करेंगा, तम बस एक बार इन देवउठनी ग्यारस निकल जान दो। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना। बेई जी कन फोन लगा लूं। हेलो बेई जी, अरे तम सम्मेलन से ब्याव करने के रहे था नी? हाँ, अपन सम्मेलन से कर लेंगा। इनी बार तो इन्हें पीला मोजेक रोग ने सारा ब्याव को भंडेवाड़ा कर दिया। पर कई नी, सम्मेलन से ब्याव कर लेंगा। सम्मेलन भी बुरो नी है।